Na jaba, ning nadi khlaimane longhaba? Ning jang sainlaimane longba dabo. Nadi grao dong bokho sainlaimane? Dong. Grao khe sofre. Just, ane time giri. O, mang mithidu. Ane labra time dongma da? Hai. Ning nadi grao thiba? Ang era gonta gonta ning khe jonba mochi value giri na? Oh, please. Ning nadi grao thima boba. Ilabo topic khe dakhai kho ning. Oh. Grao gibi thikhala ang se hamya na. Jadu thikhade. Ang thila nang. Nisi khaja khaja donglaila. Hai. Ang ning khe beladu. Uli mamang daja. Ning nadi thidu ang rinang. Oh, really? De, thikhade ang nisane list rinang. Ane nadi nadi nangdu ning khrip labur tharma nangma. Okay. Anthane sari nangdu, heel nangdu. Naji jima? Chicken momo jima? Jadu, musi beregri. Jadu na? Mission successful jakhada? Na thiba ning? Ning khe thiya da dong. Nini yaona songi dong ekhe se thiba thi. Are, ning dinla gabang ning mojang khalao. Chips jima? Ning lagi bede jifa, ih, packet ha 5 taka eba. Ning ibo chips khe bede hoklai phure, thaolang mojang. Ani yao oli oli jathar kha go, ikhe giding dada. Time please, time please. Nisi gini grao jam khada. Duha nang ya grao khe sainlai nang. Acha, Priya, ning mic phanai khada? Of course. Thikhabo. Naji thikhabo? Thikhabo Samrat mithikhalai jadu. Hai Madairao. Ning doda thi, ning mic phaba bu nukha thi. Oh, come on. Ang ulje siki birde niya. Ode khana. Ang buni pocket ha mic dain singkha. Ode duha de bu bra thangdu. Bun grao khe jing khana thardu. Jare, na bedehe? Jadu. Ode ang duha se nisi khe help khlai phuma do. Ang bar bar help khlai phiya. Jadu beregri. Okay, jadu, jadu. Nisi khamla, ang thangma. Ne, jilang chips masi. Hoi, Subjit. Homsi phone khlaikha, phone dokhli jomong khade ning. Ani mobile khe yona dokhli. Jabokho. Sgang grao khna da. Bu Samrat, napa secret grao sainlaimane request khlaidu. Nadi? Khna sang. Labo, labo, khna nang. Deso, ani jang 2 minutes sainlaima nangdu. Sir, bu overnight ni grao thai. Sala. But it's true. Rigitho. Priya khe thukiyaba. Bidin. Duha derem joma habo. Goya ha. O johaya. Bo grao thai khna da sang. Ang amai jang sainlaima nangma. Ha. Niyakhade hora srap suiyakhade jini gere se thuma nangbuma. Nadi? Hai om, ar bo moja maithai gini phrang oran dongkho. Ha. Buni bahai mram langba jang, ang buni bahai mengkhade ani allergy baigihi oran dop glau thawi langbuma kho. Hai raokha. Ila boyfriend gila bara maila khan ningla. Khrip habo allergy bunde. Duha Priya khe cheating khlaiba sba bsa sadu. 5 days, 7 hours, 24 minutes jakha. Thikhabo jing dosi mus khnai. Niya Subjit. Priya thukidu thikhade, bo Samrat, Priya khe thun thukidu. Ang bahal thukidu thiba? Nathiba? Nini thibala? Samrat niki thukidu, proof labu thidada? So? So? So, I mean, ane proof nangre, bo angkhe thokhidu thihi? That's not my problem. Are? Bide nini problem niyama bo? Boning nini problem sidi? Nathiba? I mean, ning Samrat jang breakup khlaima thikhala, bun sgang thangda thi, ang ningkhe hamjaoyakha, ang ning jang breakup nangjaodu thihi. Ba, ang uleba mistake bede khlaiphure. Ang thanghi thima nagrao de, ang ningkhe hamjaoyakha, ning jang breakup khlaima mijingkha, ning jang bor jakha. Ode buni yaona bun gundarao phaida angkhe sugulangsing nagrao de. Ar ora best part naji, nisi ekdom super hero jara angkhe bachaiba phaima grao de. Buni yakhona background dokhol thar joma mithidu. Gibi janing na? Mithiyakho nisi. Ang jang sere saneba nudu, bude jamkha baola. Johaya, jade glikmakho, ar jingkhe glikpharimakho. Ar ning jade reoba boringyakho. Ani ron saladu tha, ebthu khe khadai thanglalang. What do you mean thanglama? Nisi angkhe gejer haigeri bede thanglaphure? Nadi ni subung maya griya baode. Khusi dangma thila khala dangsoma dabo. Jingni ni baothai milidu. Bokhe haiger dala jingban la bede thangphuma. Johaya. Cheating ning khlaila jing proof bra maima. John, ang donari bo ba bokhe ning ningbo bonai bista. Ning baoyab jang, ang baoyab jang milidu. Asba bo jala. Ang nisina rang riblekha khusi dangmani khlaihi. Anane proof nangdu asba dara jangbo. Niskini angkhe tharmaiyakho. Isop khlaila. Ke kham? Sama mainang kham? Sera kham? Ang laris khabra. Hai raokha.